ХӀинца хӀара низам, 2002 шера хьалха низам тӀедаьккхи-кх вай, вай билгалдаьккхи хьалхара барт, пачхьалкхан хӀоттам, хӀоттам, хийцамий, доккха язор ю вай, хийцамий проект ю 2002-ча шеран низам. Хьовсал? ХӀара низам, 2002-ча шера хьалха дола, иза оцу берда, оцу конституци, пачхьалкхан хӀоттам хьакхалуш, пачхьалкхан хӀоттам хьакхалуш болу хийцамий проект ю иза. ХӀунда ю и проект? И Дала гергахь шайн нийяташ цӀандеш, нийят цӀандар тӀехь ду-кх бусалба стагана, нийяташ цӀандеш, тӀом дӀабаллалца, ГКО, Маджлису шура, ГКО, Маджлису шура, шура. Аз ГКО-но шена юкъахь, шайна юкъахь тӀом дӀабаллалц лелор тӀедоьжна а йолуш и проект. ХӀунда аьлча, Делан шен нийят цӀандеш. Амма дерриг халкъан, къоман, пачхьалкхана, пачхьалкх маьрша даьлча, шолгӀа. По процедуре, да? Да. Хила еза процедурица. Хила еза процедурица. Процедурица. А хаттар ду, Джамбулат, а зачем вот заморачиваться, ну, по этой процедуре? ЧӀагӀ йийр йолуш, я чӀагӀ дийр долуш хилла низам. ХӀун хаттар ду бара шуна? Вай хӀун цунах бусалба ду вай, паччахьо шар нагахь санна вести деш дала, оцу кӀал оттачарна долуш ду-кх и процедураш, и конституци, и лар хӀун де еза шу вай? Ма-дарра дац санна, постановить дерг, тӀелаьцна цара, ну, иза низам, иза поправка, всё, мегаш ю-кх и вайна аьлча. Долуш ма дара иза, ну, масала, аз хӀун де еза ши процедура, вот это, зачем это? ХӀинца, хӀокхул хьалха дийцира, хӀокхул тӀехь кхуза иза дуьйцур ду вай, нехан кхетамашкахь дӀачӀагӀдан, цкъачунна а хӀинца вай аса дӀадайла сурт лаьтташ ду, шен лакха кхуза сурт а даккха, ши хӀума низам, 2002-чу шеран низам, цӀа делахь иза хийцамийн проект хилар, шолгӀа делахь, шен процедурица, оцу барт, оцу конституцехь билгалъяьхна процедурица тӀечӀагӀдан дезаш, маьрша девлча. Со кхин бу даккхахь билгалдоккху ас. Пачхьалкх маьрша яьлча. Пачхьалкх маьрша яьлча. И пачхьалкх маьрша яьлча дан дезаш хӀума дара шолгӀаниг ду. Сурт даккха мегар ду шуна хьо сиха. Иштта, и хӀара ду барт-маршо кхетам аса. 2002-чу шарахь хилла низаман кхетам и бу. Что хӀара проект ю, Дела реза ву долу нийят цӀандан йина проект ю. ГКО Маджлису шура юкъахь тӀом дӀа мел боьду, лелаш ду иза, тӀедиллина важиб дара аса. А? ТӀедиллина важиб дара. Паччахь со юкъахь догӀуш, шен цхьана о себе воцуш, тӀом дӀабаьлча, дерриг къомана иза шен хьакъ долчаьрга хӀинца ахь хаьттинчу сара жоп луш ву со. ХӀунда оьшура иза, и хӀума дар? Ва элира, хьаьнгахь хӀума а вонаш ю. Паччахьегахь яц, то есть президент вуй, аса а масал ду, хӀара низам тӀелоцучу хенахь, аса хьаьнашкахь догӀунара, цуьнгахь хила долу викалат дуй, цуьнан къомо делла цуьнан викалат. Цу векалатца, цу бакъонаш чу дохуш дацара, я парламенти бакъонаш чу дохуш дацара шен кхоччуш, массо а шен къоман векалш, депутаташ, кхоччуш цу чохь хила везаш кворум бацахь, я халкъе диллина референдум олу цунах, дерриг халкъе хеттина дацахь, и пачхьалкхан хӀоттам хийцалуш долу. Кхидолуш дийца йиш ю церан чохь долу. Дуккха хӀумаш ду пачхьалкхан дийца дезаш кхин. Амма именно пачхьалкхан хӀоттам, тахана вай тахана юьйцуш тема ю кхуза государственное устройство. ТӀаккха и низам пачхьалкхан хӀоттаме хьакхалуш ю иза. Пачхьалкхан ХӀоттам. Иза дерриг къоман хьакъ долуш ду иза. Хьажал, вай олу тӀаккха, уьш бацара уггар тоьлларш, уггар диканаш тӀемлой бу. Амма уьш хӀун деш бу? Цара тӀом шайн дуьхьа беш бу? Я шайн дезарна беш бу цара? Делан дуьхьа беш бу, олу вай. Делан дуьхьа беш ма бу иза. Амма Делан дуьхьа, аса бусулба миска халкъ, къоьнда Ӏаш лаьцна, шу ара хӀунда ца догӀу, аса миска бусулбачу нехан дуьхьа догӀу олий. И шен нохчий бусулба къам. Цара ларъеш ерг шайн бусулба нохчий къоман сий, дахар, бахам, мохк. Церан защитникаш бу уьш тӀом. Цундела шайн бакъонаш хийца йиш йолуш бац. ТӀаккха цара тӀом шайгара бахьа а бахьана и хӀоттам хийца. Цунах оха хьакъ хьеда бакъо йолуш бац уьш тӀом. Амма церан хьалха цхьа хӀумаш нийса ца хилла, и хӀумаш нийса доцуш бахьана, Делан оьзда хӀуманаш еш кхоьруш балахь, шайна юкъахь шайн хьакъ билгал а доккхуш, шайн ният цӀандан йиш йолуш бу, шайн ният чӀагӀдан йиш йолуш бу, шайна юкъахь и низам лело йиш йолуш бу уьш, амма шаьш и мохк маьрша а баьккхина, аса къоман шаьш защита динчул тӀаьхьа, аса къам ега, аса къоман хаьржина болу я векалшкахула, я цаьрга прямой дун хаттарца. Уьш цара тӀелоцур ма ду иза, шаьш бусулба къам долуш. Хьовса вай хета хӀара низам вай кхуллучу хенахь, хӀара барт вай бечу хенахь дуьйна, хӀара низам хӀотточу авторша дуьйна, упущени хила хӀума билгалдаьлла тхуна, хӀара оцу тхайна юкъахь лелийна ду шуна оха шина кхаа шарахь, диъ шарахь, 10 шарахь тӀом дӀа мел боьду. Амма хӀинца дуьйна, хӀокху низам тӀехь тхо вовшах бертахь а долуш, чӀогӀа а долуш, баьккхина бу шуна оха массанхьа толам. И баккха иштта хиллехьара дуьйна. Как проект предложить. ХӀинца иштта тӀечӀагӀдан деза. Дийцаре дуьллур дара, цхьа а шеко йоцуш и тӀечӀагӀдийр дара. ТӀечӀагӀдинчул тӀаьхьа, тӀаккха хуьлу иза Далла гергахь, цу тӀе а тевжаш, динан къомана, массарна а халкъана кӀелахь долу, тӀехь лаьтташ долу Ӏедална обязательно тӀедоьжна Ӏедал тӀаккха хуьлу цунах. А со стороны международного права как? Со стороны международного права аса кхин цкъа билгалваккха, аса Мажлис шурахь хила болу нах хӀинца дийна а болуш ву вай массо а стаг. Цара баккха, Жамбулат, валлахӀи, цига дӀавоьдуш волу сан накъостех. Эрдалин Ӏабдурахьман хи чу вахана дӀакхелхина, Ахмадови Ризванна иштта дӀакхелхина, кхин дуккха цига ца кхочу бисина нах бу вай дуьйна. Вай кхаьчнаш бу цига вай накъостех дуьйна. Дауд ву, Ӏийса, Такбир ву, Фарукъ ву дуьйна. Фарукъ тахана дийна чӀагӀ ву, цӀераш тахана нийса ца лаьара суна дийна бисинчех. Кхин бу-кх цигахь дийна бисинарш дуьйна. Цигахь дийцинарг хӀун ду? ХӀара а вай дуьнен тӀехь кхайкха а дийр дац. ХӀара кхайкхича тахана, хӀара нийса а хир дац тхуна, я вайх кхетар бац, я вай бакъо яц, массо а хӀумаш билгал а деана, цундела вайна юкъахь дита а дитина, дуьнен гергахь арахь вай арабаьхна болу векалш а бу, кхин а бу, хӀара иштта дӀакхоьхьур ду вай аьлла бина хила барт бу тхуна. Оцу барт ца лелла уьш цхьа хан кхаччалц тхуна. Цхьа хан кхаьччул тӀаьхьа, всё равно и дийцина доллушехь, тӀаккха и нахала а девира, и ара а девира, и хьан дехна ца а шен бац цигахь волу цхьамма. Ткъа знаешь, и цхьамма оцу вай цӀера Ӏайда ловза лууча цхьана агӀор арахь болча нахала дехкана хуьлу иза доху. Ой. И эшаме ду иза. И пачхьалкхан хӀоттам хийца йиш ца хилара, и паччахьан карахь ца хилара, я иза парламентан депутаташ цхьаболчеран шайн хила еш йолу кворум яцахь, церан бан йиш йоцу хийцам бу иза. Кхин цхьа цара подтверждать ма дой, болча бисанчаьрца. Депутаташ бу вай. Дийна болу декъашхоша билгала. Депутат, цара подтверждать ма ду, что шайна Масхадова, Абдурхалимова, Масхадова, иштта и проект рассмотреть де кечи, ахьа ма-аллара, мохк пагӀат баьккхачул тӀаьхьа, ду. ТӀа къамо тӀалоцар долуш, дӀачӀагӀда долуш, иштта проект кечи, проект яра, как бы. Депутат цара подтверждать ма ду. Мажлис шура, ас, гулмехь ши эзар шовшахьла гулмехь болчу дийна бисана, эцу ахьа декъашхоша баха. Цхьаболу и хабар шайга арадийлан болу министраш буй вай? И хабар ара ма делли, и араделла. Цара шайна муха хеза хьадуьйчу, цара а баха иза дохуна. Иштта дуккха тоьшаллаш ду вай иштта хилар. Ацуман тӀехь лаьтташ ю барт маршо, и кхин цкъа билгалдаккха лаьара суна. Кхин цхьа хаттар дац и, тан, ахьа аьллар, мохк пагӀат баьхкачул тӀехь, ну, мохк пагӀат бахкалц низам тӀехь латтар ду, латтар бу аьлла. ГКО, Маджлис шура. Ну, ГКО хӀу ю? ГКО иза комитет обороны, аца именно и мохк мукъабаккхар тӀехь долу массо а Ӏедал карахь долу нах бу уьш тхуна. Уьш, Комитет. Но мохк паргӀат бахкалца хьанза лаьтташ боккхуьйтахь, получается, иза низам. Ну, иза вайн Или, дац. Или хьанз паччахь дийна волуш, цу хенахь хало паччахь, цу хенахь хало паччахь дийна мел бу, лаьтташ долуш, юха иза дӀабаьллачул тӀаьхьа дӀадолуш, иштта хуьлу иза, или? И муха аса цу яхь цунна дийцина, хьалла тӀаккха вай кхин цхьа ма дийцина, деза хӀинца тахана хьал ма даьккхина и юна яхьа. Цу тӀе тевжина ду, цу тӀе лаьттар ду бохуш. Иштта хьал даьккхина ма ду и. ТӀаккха вай хӀинца дийца дезаш хӀуллакх вай тӀаккха вайн, он деза, ца деза, битане хета, ца хета, он дийца дезаш хӀуллакх вай хьал. Иза хӀу ю ГКО? ХӀокху барт маршо, аца ГКО-х долу хӀума дуьйцучохь дийцина ду и ГКО Маджлисул шура. ГКО в двух словах. Маджлисул шура. ХӀара закон о ГКО вахьдеш, иза в сфере, это нормативный акт, расхьа маттахь ма-дарра дӀаязлур ду вай, в сфере обороны и защиты. То есть вай мел чӀогӀа дӀакхайкхича, схьакхайкхича, хӀара Ӏедал, тӀеман заманахь оборона и защита. Они менеджеры только вот в этой сфере обороны и защиты. Всё, что необходимо для этого, на этот период, любой комитет, К боху, комитет боху дора. Государственный комитет обороны. Комитет. Государственный орган. Цуьнан шен определённый цели, задачи хуьлу на какой-то период времени, по какой-то ситуации. Цундела хӀинца тахана вайн мохк дӀалаьцна бу, Ӏедал дохийна ду, къам карадахана ду. ТӀом беш болу нах бисина бац. ТӀаккха хьан хӀокху ГКО-на, законан, цара цу чуьра низаман хьан тӀехь бийр бу боху хӀокхахь, оцу Ӏедал арахь бисина болу векалш тӀехь бийр бу цо боху? Они не входили в ГКО вообще, но это были представители власти за рубежом. Если балахь, например, если дуьйцу, чур уьш дийна бисина балахь. Арваларха, шаьш дийна бисарха и хӀума, юха гойн викалат олу вай. Просто комитето шаьш юкъарчу нах шун тӀе дитина аьлла, цара дӀаелла мандат дуй, яц. Значит, уьш оцунах дерг дийца бу уьш, и хӀума шеду аьлла, тӀелаьцна дӀакхехьа бац уьш. Закаев олу Турция, ша викал вина аьлла ГКО Маджлису Шура чур. Викал. ГКО Маджлису Шура цхьа а векал аренца хилла вац. Церан принцип аьлла, ас юха-юха хиттина тахана дийна бисинчаьрга. Вари цхьа а ГКО Маджлису Шура чохь аренца волу цхьа стаг а, вари аьлча. И именно и Закаев хьеха а веш, и юкъахь хила веза меттадаьккхича, принцип аьлла хӀоттийна вопрос ду, аренца волу цхьа а стаг, дика а бу, беза а беза, лара а лору, хьал хьаьггал лору, хӀо махкахь, хӀо чохь вайн юкъахь воцург, обороны ма ю иза, то есть специальный комитет в сфере обороны и защиты, чохь воцург декъашхо вийр вац вай аьлла. То есть и это не менялось. И это не менялось, это положение не менялось. Но так, туркойн махкахь хилла болу цхьацца военный подразделение шен представительш буй, они не являются представителями ГКО Маджлису Шура, да. И то, что и вот дуьйцург ду легитимность, не яхар, легитимность хӀу ю, иза доверие народа, прежде всего, первое определение. Поручительство народа или непрерывная цепочка передач. Преемственность. Да, в неопределённых, экстраординарных ситуациях непрерывная цепочка передачи власти дома. Вай, доверие народа, там вообще что размыто, он народ там покорён и не имеет возможности шен мнение выразить, шен доверие, цас избранность, я свой хат, да, преемственность хедю, зӀе хедю, да. А в этой ситуации ГКО Маджлис Шура, на самом деле, распустить ма ю в связи с провозглашением Эмират Кавказ в 2007 году, ИК. Вот, ГКО Маджлис Шура, он, в принципе, отменён провозглашением ИК, Эмират Кавказ. Цул тӀаьхьа в защиту государственного строя ю ша кабинет министров аьлла, йина ю Закаевс йина йолу цо йина йолу кабинет министров. Кабинет министров, цигахь ю цунна елла поручительство, Турцехь болу, цхьа йолу подразделение шен хилла болу векалш буй, цара шайн поручительство елла цунна. Но это не поручительство народа, да. Даже если они были бы поручители всех военных подразделений, а там иштта хилла дац цигахь, ну, ойла йича, ел хилла дац цигахь. Иштта хилла яхьара, юха оцу къоман защитникийн поручительство яхуш яцара, да. Цхьаъ шолгӀа делахь, парламенто тӀечӀагӀйина аьлла. То есть доверие от представителей воюющих подразделений и подтверждение от депутатов парламента. Ши хӀума дара бухе диллина кабинет министров, да. Но при этом парламента не было кворума. В парламенте при этом не было кворума, и, а так, опять-таки, как руководитель парламента, председатель. То есть и барт бара вай бийцам болу Конституци. Цу чохь билгалъяьхна йолу конституционный нормаш ю, и нормаш ларъеш хӀоттийна председатель вацара. То есть и хӀумаш бухе диллича шадерг шеконехь волу. Цундела вайн дуьстург хӀун дара, аса бин барт тӀехь дуьстург хӀун дара, барто ца магийнарш ца деш. Барто магийнарш. То, что не запрещено, разрешено, иза по мировой практике создаются временные комитеты, да. Если бы прецедент ца йинехьара Закаев с созданием кабинета министров, на что он не имел никакого права на основе Конституции. Почему это противоречит Конституции? А ма бахьана, Конституци ца догӀуш дерг магийна ду. Ну, Конституци ца магийнарг магийна ду. Ну, да. И хӀунда хул иза ца магийна, хӀунда дац иза, кабинет министров олу цунах, президиум олу цунах, любой название. Дело же не в названии, мы же согласны. Да, кабинет министров — это исполнительная власть. Во-первых, Конституция не разрешает это в такой ситуации. Во-вторых, здесь, по логике, вообще не было необходимости кабинет министров. Но Закаев решил, что цунна, чтобы деоккупировать Чечню, чтобы бороться за основу ичкерийского государства, вай хьалха лекцехь дийцина ду. И пачхьалкхан бух ларбан, шен должный уровень хила еза аьлла, цун иджтихӀад олу цунах вай, цун кхетам иштта хилла, потому что ша кабинет министров, он понимал, что ша президент хила йиш яц, да. И это было решение как бы компромиссное, премьер-министр, председатель кабинета министров. Ну, иза ма ша отдельная тема ю, и цундела аьлча, вай историяхь, вай Ичкери пачхьалкхан историяхь, даима цхьана стага занимать дина ю и должность президента и премьер-министра, то есть председатель кабинета министров. И когда Джовхарегара хьаяьккхина, ша цу тӀехь дов хилла, да. И поползновениш именно пророссийской оппозиции, поползновениш яра разделить. Цхьана стагера хьа а яьккхина, разделить. Но у нас всегда парламент — это законодательный орган, сан ша отдельно лаьттина ю, исполнительная власть всецело была в руках одного человека. Это и президент республики, это и премьер-министр республики. Президент избранный хила йиш йолуш вац, или же вице-президент, который входит в права президента по праву, то есть по Конституции. И шиъ вацахь, вот Ахьмадан иджтихӀад хӀун хилла, что то она, чтобы иметь на должном уровне, там, вести какие-то переговоры по защите конституционного строя, и даже деза хетта цунна. И он этим самым заложил прецедент, что если он отходит от конституционной основы, пачхьалкхан бух бу иза. Пачхьалкхан хӀоттам или вай конституционный строй ю. ХӀара чӀогӀа хьеха йиш йолуш хӀума яц. И хьехар ца хьехар, пачхьалкхан бух, то есть на основе государства. Пачхьалкхан бух, къоман барт. Къоман барт. Оцун бух бу ду. Оцу хӀоттаман бух бу. Иза ахь цкъа ловзабича, ахь цхьана агӀор дика еша а еш, хуьттуьнан ловзийна бохург дац шуна иза ду. Я дика ца бовзарца, я дика ца хетарца, я цхьа дика наг лаарца. Ахь и меттах даьккхинчул тӀаьхьа дерриг къоман болу барт цхьана дага, мел влиятельный валахь, мел лераме валахь, мел лераме болчу наха. Там берриг нах бац уьш, то есть корпоративное достояние — это корпоративное достояние. Если одна из компаний, корпораций сама решает за всех остальных создавать кабинет министров, это открывает ящик Пандоры, да? Какой-то другой берёт, через два года создаёт президиум. Президиум правительства. Могло быть и хуже, то она. Хоп, и, или ещё. Я практически просто, они не выжили во главе с Мусой Темишевым. Хотя Ӏедал, да, ну, он такой, интернет-пространство надо или издавна. Ну, и парламент. Как назывался? Ну, суна дага ца догӀу, да, дальше, скажем, баш Ӏедал, да, ца догӀу, издавна. Ну, долш, да, прецедент такой был, да. Само вот это неправильное осмысление, неправильный шаг, он имел последствия, да. И мы до сих пор пожинаем плоды вот этого опрометчивого шага, да, блокировки, да. Президиум блокирует правовые акты, действия Кабинета министров, Кабинет министров не воспринимает президиум, и в итоге оша пут иш олцо, оша бургуш, да. Вай дин да любом дуненахь, да. Дела ма хууш, да, ца дуьйцуш, оша гур, да, а что вы, да. Да, Жамбулат. Да, и двое инс, хоган луш, да, это уже, да. И ум один на рейс, я сон ханю, это, да. Кезгани. Доц эрдо, хӀара низам, там вот я щас, те уж на куда лет, ты душ, щас бог, щас хат, ты жду. Ахмад Закаев, министр информации и печати оцу заманчохь. И по совместительству или цун подчинённый хиллехь, ду хьуна, директор государственного органа Чеченпресс. Я ша хиллехь по совместительству, я хиллехь бен дац, хьуна, это было его прямое обязательство опубликовать этот закон. Я оставляю два варианта. Вай хьалха хьахийра, что и на халдох вардац, я опубликовать ца дина цо из, ду хьуна. Я думаю, хьуна, вайн хьалха хезна хабарш, что из антиконституционный ду декхадаци, и бахьана ца дина цо из, ду хьуна. Ю ханты. Из люстра ду, пока вайн цхьа, ду хьуна, цуьнгахь муьлха жоп нийса ду хьуна. Амма цхьа хӀума ду, 2007-чу шарахь Эмират Кавказ кхайкхийна, и низам, ду хьуна, уже вот скоро века, да, уже кӀел, это полностью пачхьалкхан хӀоттам, конституционный строй, юьгу, что хан ма ю из Эмират кхайкхийна, юьгу ма ю полностью. Это совсем другой. Он госпереворот олу цунах, ма-дарра дийцича. И йина хилча, тӀаккха, цу хенахь зорбане даьккхича ма ди минимум. Ахьмад, ша цу тӀехь тӀетайжина хилча, ша кӀел хуьлуш долу Ӏедал ду, ша цу тӀехь хуьлуш хилча. ХӀинца хила несуразицу, ша кхоьллина, муьлхачу шарахь кхоьллина долу Ӏедал, Кабинет министров, КМ, ша 2016-чу шарахь. Вот низам те тоже кхоьллина бохуш, цук адол ишто мич адол. Бат нашу, кел ю ишшо ра, сент это уже, сама, ма. Сент это тоже, бо бина цу, ходи на цу дол, да. Да, мич абар и векалш, и бакъо елаш. Ю вот о, бат нашу, телом булин чена, ха, ца, ну, и смаш табах. Всё, хӀума ца элира, аш ходо хьажа, закон кехатан лаьтта ду, октябрь бутт, дуй, 16-чу шарахь, октябрь. Просто оха цо юкъ дахь кеса дуьйцуш иштта хӀума хиллачу тера ду цунна, ду хьуна. Юха оха дийр динчул тӀаьхьа цо, массера вайна хьаргур баста беза аьлла, оха тхе бохь булинчул тӀаьхьа, цо 15-гӀа дара, тхесло, 15-гӀа сентябрь ду моьтту суна. Сентябрь, 17-чу шарахь, ша ГКО, то есть уже ГКД йина цо, Государственный комитет деоккупации, Маджлису Шура, МШ. Цу тӀехь аьлла, эр ду оха, шен бух цу тӀехь чӀагӀбеш аьлла. ХӀунда аьлча, оцу, и барт бац, вот это же теллича, о кабинет министрийн бух бац, и кхечу из дом, иза хадда ду. Ах, вайн ца, ла, может, я валил, что ца, вайн къам сагат, я что, ла, ха? ХӀара хӀума дийцар еш дара дац, хьуна, и дийцар вахахина, о, хӀара хӀума ча нахал дехна дацар, на Швеция цар динаг сан хӀумца дяша. Вахахошин дийцар, нахал дийцар, нахал латтош долу, тахана тхуна доцу тӀехвеш. О низам яхт дац, я тхан тӀехвеш, тахана вай дийца деза. Хьалхен ахша и дин гылча, эц Масхадов, ва пачхьа Масхадов Аслана. Хохшир а дехна дазык вон хӀинца, цун Чеченпресс зорбане даьккхина дац. Куша дус цул яма дял ци ходи шо дал. Бага ала мацатуай закон зорбане даьккхина, шен государственный орган зорбане даьккхина ходи шо. ХӀинца зорбане даьккхина дац из дал, цхьа хаттар ду шуна. Закон я хила. Изначально низам дуй те 2002 года. Да. Из зорбане даьккхина дац. До сих пор зорне даьхна дац, а иза, вайна хаьа, зорне даьхначул тӀехьа бен иза в силу вступать... То есть любой государственный акт вступает в силу после публикации на официальном государственном уровне. Хьалха замашкахь паччахьан цхьа векал ара волий майдане, ладогӀалаш шайн, ца хезна ма алалаш вай дон. А иштта хуьлуш ала, и хӀума ду амма. И санна долу хӀума ду иза, зорне даккхар. И акт ду, и даьхна дац, цкъа тӀаьхьа ша, цхьа сут тӀаьхьа долчу, зорне даьхна дац, цхьа хаттар ду. ТӀаккха шолгӀа хаттар ду, цхьа зорне ца даьхна, шолгӀа, вай ма-аллара, и проектехь долуш, а хьакъ долуш, къоме кха и чекхдаийта, ши процедура чекхдаьхна, утвердить тӀаьхьа, я цуьнца доза долуш. А вай цуьнца догӀуш хилча, хӀокху низамца ду вай догӀуш хилча, иза изменение государственного строя, пачхьалкхан хӀоттам хийцар ма дуй? А пачхьалкхан хӀоттам хийцича, кабинет министров цуьнца хила везаш вац и низам доработать деш. Цу юкъахь вай дийцира, цхьа аз долуш бен вац, хьалхара стаг вуй, лидер, иза президент я цӀе хир ю аьлла дац цигахь дуьйна, мажлисан шура ю, цуьнгахь ду Ӏедал. Цу юкъахь паччахьан цхьа аз бен дац, номинальная фигура ю иза, для внешних связей, для переговоров, ну, и ю иза. ТӀаккха мичахь ду тахана хӀокху ГКО мажлису шура или ГКД там по-новому, по новой редакции, цигахь мичахь ю и орган, хӀокхуьнан даржин цӀе премьер аьлла хӀунда ду, бес дукха ду цигахь хаттарш тахана. Ну, вон ахь тахана. Иза низам, И всё, низам и вон низам, ас боху, паччахьан, цунна гонах лаьтташ хила болу нахана юкъахь хила низам ду. Всё. И дӀадаьккхина, паччахь вац, Дала гечдойла массарна, да, массарна. Уже дӀакхелхина, всё. Уже и низам дац. Мы возвращаемся на основу. Основа — это Конституция. Основа, да, вай Нуьшка и барт бу-кх, он паччахь барт, и да, да, Конституция. Да, цу тӀехь дӀанисдан деза дерриге, и всё, дӀанисдича. Да, цу дела, хӀара, а дӀанисло иза, вот это вот самый главный вопрос. ДӀанисло нийса. ХӀунда аьлча, вай тахана Барт Маршо билгалдаьккхина ду, и ГКО закон хӀун ду, цуьнан сфера ду, действие лелаш дерг хӀун ду, уьш билгалдаьккхина ду. И хӀумаш тахана вай, тхо тӀедахкарца вахьалуш ца хилар бахьанехь, тахана шайлахь ду, дӀасатоьхна, иштта хила дезаш дацара. ХӀара хӀума нахана тӀе дала ца лаьий тахана хӀокхахь. Вай къам ду, быдло ма яц, къоман хьакъ ду. ХӀара просто вай мостагӀий ца кхаьбна ду, вай гӀош кхаьчча дийцарг ду, цара шаьш нахана тӀе а даьккхина, тахана вай дӀадийца дезаш ду, нахана довзийта, хьуна тӀекхоьллина цӀе, харцонца кхоьллина цӀе дӀаяккха, оха низам тӀехь тхо доцуш дац ду, аса низаман догӀу нис цӀе, нис хьакъ дӀалуш ду тхо ду. И довзийта лаьара, сан дахь цу тӀехь дӀадерзадо вай тахана. Аш последний цхьа хаттар ду. Вайна ахь мел дийцачохь, хӀа, со кхетарехь, хӀорш, хӀара берригаш вуй, кабинет министр, президент, парламент, царна юкъехь барт хилча бен гӀуллакх ца гӀуллакхонах, соьга хаьттича. И цара бита, новый а хӀума хьакхаьлча, тӀаккха, да, может быть, ты не будешь противоречить Конституции, ты будешь, ну, возможно, ты не будешь противоречить Конституции, но по-любому четвёртый хул кхайс, как бы, группа. И гур цара босташ ца хилча, йоьалгӀа тоба ца хуьлу, ахь цара санна тӀе оха Ӏедал, хӀокху Исмаилах тӀе цхьа Ӏедал дара вайх, Муса Темишев дон. Тахана Жамбулатца, Барт Машоца, я цхьа Ӏусманца дона, инна Ӏедал аьлла, башхалла ю тобане Ӏедал. Ткъа Ӏедал ца хуьлу, и тӀаккха ца хуьлу цунах иза дона. ХӀокхара шаьш боьхначу гуран жоп къематдийнахь Далла гергахьий, дуьнен чохь шен къоман гергахьий жоп дуьсур ду хӀара баста ца баста дона. ТӀаккха кхидӀа вайна тӀехь хӀун дуьсу? ХӀара баста гӀертар тӀехь ду вайн цхьа Далла гергахь. Вай и баста ца белча, вай хӀуъа леличи, маслахьатан масийтта шарахь айладаьхьна леличи, тахана и нахала даьлла шарахь, нахана дӀадовзичи, со хӀукхуш дац, а вайн тӀехь дуьсу кхидӀа дуьсу дерг хӀун ду? Муьлхха а гражданин, муьлхха а шен пачхьалкх оьзда хӀу вуй, маьрша стаг боху дуй, оьзда стаг, маьрша стаг ву. Цунах кхин шен декъаш хӀун доху барто тӀедохкуш. Пачхьалкх цӀарах доцуш, ну, шен оцу къоман гражданский долг. Гражданский долг. И гражданский долг выполнять нам не могут запретить эти. ХӀорш шаьш ма-барра Ӏадбитан, хӀорш дерг дӀа а дийца нахе дона. КхидӀа каждый из нас вправе выполнять свой гражданский долг и организовываться в группы для выполнения этого, для более эффективного, продуктивного выполнения гражданского долга. И дискуайн дона. Иштта ду-кх цунна жоп, ну. ДӀадерзадий тӀаккха кху тӀехь, кхин хаттарш хир ду, цхьаьна ду, кху даим шен ду, хаттарш шу дистала эхь хеташ ду. Я за всех. Дагахь Абу-Бакар. Дац пока. Абдулла, кхин беш теш ца йогӀу ас, ну, шу ду гуча. Шу дисталуш лача, шун дика ду шуна, дац, да. Мегар ду тӀаккха, дӀадерзадо вай, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك, да, тӀаьхьа бертке, юха вовш хир ду, вай хешнецна, да.